Tuni i kikup tu in a bulletin sung om Topa kammal i sim tu hi. Korinte nina, Korinte nina lian 5 a no 7. Banghangziam cile eite upna taw i nungta, muna taw a hi bua hi. Korinte nina lian 5 a no 7. Banghangziam cile eite upna taw i nungta, muna taw a hi bua hi. A hu tu in a Hebrew te lian 11 a no 1 na te. Upna nei i ci sia lametna i neina te tung ah thinmuanna hi a, a kimu thei ngawl lai te tungtang ah muanngamna hihi. Khatvei ma kong sim kik lai hi. Upna nei i ci sia lametna i neina te tung ah thinmuanna hi a, a kimu thei ngawl lai te tungtang ah muanngamna hihi. A hu tu in a Isaiah 55:8 le 9 na kong sim hi. Isaiah 55:8 le 9 na. Topa in, ka ngaisutna te noa taw kibang ngawl a, ka paizia te noa taw kilamdang hi. Leitung pan in vantung te a kikhuala za in keima paizia le na ngaisutzia te, no i paizia le na ngaisutzia te taw kikhuala hi. I sim Pathian kammal tuni in a eite khatsim khatsim thintang te sung ah Topa in a hong telsiam sak tahen. Thulu tu in a hi bulletin sung ah i koi bangma in a i muna, upna taw ci in a tuni hi kammal te hun tawm no ci sung ah i bak za a kikum su hi tawng. July tha nipi masa hi man in a tuni a tep te hoi thu tampi om. I kho hoi tampi om. Kawlngam mi hi in a ki zu hi in a, July tha sia aya ni ni, July tha sia aya ni ni. I mangil ngawl tu bu thong san le a long te hong lu sen ya ci ni. Tua ciang tuni ei Kawlngam pan in a America ngam ki theng hi man in a, July tha ni 4 ni sia USA te suatakna ni hi ngawl ziam? Ni ni suata te ziam? Leitung ci le sa la ma rot free yong, a ngai om tu maw, me ki so, ke bang u pe ma nga maw. I suatakna na tu to mi. In a tuni email sung hong kia khat, di ka sa ma lai, di dang in a ka sim ngei, tua sia ka ciamte kik a, group mail sung ah, Facebook sung ah kong thak kik hi. In a tuni July, zeni sia ni 4, tua ciang in ta i son ting hi. In a USA ngam ah ki theng hi man in a, bau tu ta hia ki long. USA i suatakna wan lai in a signature letmat thu sia mi 2 ma pha hi ci maw. Tua ciang in ta sa na li pola khat thung ah om in a, 1872, 1872 kum in a USA President Calvin Coolidge, in a a 30 na sia a suana ni, maw, a suatakna ni a sua ni a, de a ba mo to ni hi. Tua ciang a ta ma ta President te, John Adams hi tawng, Thomas Jefferson hi tawng, James Monroe te sia a suata sia kum 50 pha ni hi ci in a lai news ta de kia hi. Yong tam thu hi. In a USA ngam suatak ni, suatak ni tua hun lai tak mihing sia 2.5 million mang kha te hi. In a Pennsylvania, ti ton tung Pennsylvania ngam ci in a, ni da i sin tua ngam ah, tua mun ah nitaksang Evening Post ciang in a ngam suatakna thu sia hong tangko masa hi. Ki suata hi America ngam ci in a. Tua lai sia group sung ah kong thak sia ki in a kong son hi. Tua ciang in phu lo White House ngam suatakna poai a wan masa bel sia Thomas Jefferson hi ci sia tuni in a knowledge hu tu ta ni in a son tawng. Tua bangma in a, tul khat za kua sawm luk le ni, July tha ni 4 ni sia Philippines te suatakna ni. Tua teng sia tuni in a thu pan ma ni no vi lam hi. Banghangziam cile Kawlngam thupha lungdamna thu hong pua America ngam, nitumna ngam pan in a ABM te, American Baptist Mission te, tuni in a phawk kik na in a, July tha sia ei Kawlngam mi te tu in a aya ni le hi si. July tha 13, July tha 13 ni in a Saya Judson te hong thetna ni hi man in a. Khuavak i mu zawk kum 202 cing hi in a, tuni in a hong ko sa no hi. Kawlngam ah ki sek ta in a sia Judson Sunday ci in a ki bawl tu hi, ci sia sia tuni in a ka pualak nop hi. Tua hi ma ki thu sung ah, i tum su ma in ta Kawl ho ngam ma na ting ci. Lawm te nong thei mu in a, Facebook man ta, mi le cing ol sam maw. Mu te wa ol te. Bua pai tenna mun pan in a, ei Kawlngam pan hi le, hia nitumna ngam sang pan in a te in a, media pai maw, news bang, di ta zong sa son news. Pai lai hong pua na me la. Hia pan a, tha me pua la liang pai, ting pai. An ka ne na maw zong pua pai le kui. Hing ol sin. Comment na pe cip le maw, like ko pe cip la. Okay. In a, ka tenna mun sia ngam lian, state lian bang. Hamphatna mi ci bangma hampha te sa. E ya ni bo. Esa me i lak zawk kum 39 sung ah on duty taw hibang in a Kawl ho hibang hi man in a. Hi sa ta CBC du ka tha. Hi sia. Tua ciang SRB sung ah kum 39 sung ah on duty taw hibang Kawl ho hi man in a ngang rin ko ya ci sia ma pen ba la sa hi. Tua tungtawn pan in a thu le la tampi ta, interview zong, personal a a tuam in a hong dok, dokna thu tampi ta hong theng. Bangbang nong mu ziam, bangbang kalsuan a di ti, bangbang seam di ziam ci sia, ka mailbox sung ah a hun ten hong theng. Lampui khat hi na te in a, a sia pha, a tam a dok hong theng. In a Kawl hon te tungtawn pan in a, tet ni ngawl lai, nidang in a i no lai, zeni ka son bangma in a, pi ni sung a son bangma in a, laibu sung ah i mu khawng, tua mun ah ki theng hi zen. In a tua te tungtawn pan in a, a dang le tampi, tam bua. Tho sa ka te ta theng in a, tua thungetna inn, thungetna sia Oral Roberts University ci, te ka tu minthang ta ci te, Pathian minthang, Pathian mi zak te, tua mun ah tu sa tua thungetna sung ah ka na ka to thei. Ei Kawlngam pan in a pilna sin tua mun ah theng thei. Khatna, a nina, Wheaton College a ci minthang ma, a dang le minthang na om di ka. Tua ciang i ta sa da le son bangma in, Kansas City ah, Sui Dim te maw, Thang Khan Mang te omna, tua mun ah zong tung thei ta. Tua sung ah, eima i Chin Christian Centenary Prayer Mountain, maw, ci a, bai nge i son khi bang kia na. A min long sia sia bang kia ki le, International House of Prayer ci, tua mun ah ki theng thei. Tua ciang Chicago ah, Chicago ka theng, Wheaton ka theng tak ciang in a, inn sang ma, inn dawl 103 na mun ah theng. In a tua mun pan le thu ngen khi. Topa, mi te pilna ci, mi te thiamna, inn dawl 103 sang na mun ah hong wa pui. Tua ciang khat ah hi Washington pan in a, noma in nong mu bangma in a, ei phe u su mu bangma in, vuk mu, tua mun ah, pi 14,910 na mun ah ka to. Vuk tatak ma om. Sa ta tua mun ah, lam ah tu ma vuk om. Pai bang ngel. Tua ciang vanleng a bawlna maw, i sam ka na so i sin. Vanleng museum tua mun ah theng. Tua ciang thu ngen khi. O, Topa, tuni Pathian tho tatak hi ci sia sia, tuni keima nuntak ti sung ah Topa ki nai sa siang na sia ka mu la na mai. Lungdam. I Lai Siangtho sung ah, tum su i la thu le la i piak bangma in a, tuni tapidaw i nuntakna ti sung ah i kalsuan zia taw thu le la tampi. Tawm hi kale hi thu lu te tungtawn pan in a, i bat tan, i phak tan a kikum hi tu. Ciang ngam lampui khat, association min taw in a ngam lampui khat bek hi ngawl in a, SACC ci in a, tuni in a i thu sonna hu in a, i la sakna hu in a, tuni hun hong pia sia pa kipan in Pathian pok hi zo. Lungdam. In a home cell a kipan pawlpi omna theampo ah hun i zatna ki ci hi. In a ye sang kua mona mona, Texas ah, Dallas ah, Fort Wayne ah hun ka zang, ka zang na, minam dang kam zang ka hi man in a i son nop za i ki cing zo ngawl het hi. In a tuni sia eima kam, eima pau ka zang hi man in a ka lungdam. Ka lungdam da lom hi. Maw, i mipui te taw ki mu ka hi man lungdam, in ci sia zong pualak ka son nuam hi. Tua hi na, hi thu te tungtawn pan in na, muna le upna, ci sia taw, ci ki tung su pa taw hi. Muna le upna. Piancil a cin dong sung, i mu sa bang ma in na, i he sa bang ma in na. Adam le Eve te na tua thing nga mu hi ci. A muna tungtawn pan in na, bang, ne a lom na cin sung, muna cin sung ni. Muna zong, ko khat ten muna i thupi ngawl hi ci. Lawm ci ngamtatna. Ni sia Independent Day, suaktakna ni, ngamtat hoi ngawl, a ki len, a ki kawi, a ki nam, a ki tawp, a ki hi, a tatuam te mu tha ma, ahizong tu ni, muna i manphatna zong i pualak nuam pe. Muna i a ci upna thu zong taw, i me ma di na. Lai Thiangtho thuciam lui sung a nuntakzia, thuciam thak sung a, ta lai mite omzia taw, tu ni na, taw mi sung tu hi. Tua ciang in na, lungdamna Mate, Maku, Luka, John sung gospel laibu te sung en pai na. Mittaw pa i nuntakzia te, ki ta ciang in na, mittaw in na om in na. Khua mu thei ngawl hi zen hi. Tu ni ei, leitung mit taw i mu thu la tampi tak om. I hamphatna te, zang siam te taw, ka cing ngawl. Lai i sim thei na, mit khua i mu thei na, mit khua mu thei ngawl tampi tak om hi ma le na. Hibang in a zang thei, nang la kei tu ni thong mai ngawl. Hallelujah, hallelujah. Mit khua mu thei ngawl tampi tak om, Topa tung lungdam i ko tu, ci sia tu ni na, i pualak nuam. Tua mittaw mipa i nuntakzia te, ki ta ciang na. Topa hong pai na, a khut long tham sak, cil long, en ni na, ki ta ciang na. Mihing te bangbang na mu ziam? Mihing te sia, thingkung lampai bang na ka mu. Khatvei pai kik na tham sak kik na cil kik na. Ki ta, mihing te bangbang na mu ziam? Mihing tatak ma na ka mu hi. Tu ni nuntak te sung a, te lim, suangpui te na na. Topa in hong lawng le nuam na sa ding hi. Topa in hong tham tatak le nuam na sa tu hi. I nuntakna te sung i muna sia khat le ni kibang ti va. I tel zia zong kibang ngawl. Pawlkhat sia thu son siam le sia lo ni. An ne te tui dawn te, a thu son siam sia lo. I siam dan maw. Tua hi man in na i nuntakna te sung mittaw mipa i nuntakna bang ma in na, Tapidaw i nuntakna te sung hi nuam, tha thu sung na. I muna kibang ngawl a. Pathian muna le mihing te muna ki dei tu ni na i son suk nuam hi. Tua hi man in na, i nuntakna te sung etpi le. Lai sim sa na i sim na hi, sai khat om a tua sia, mittaw pa i thamna te etpi. Khua mu ngawl a hi man in na, a bil a tham tak ciang na bang. Bang ci ka dai, a bil a tham ciang. Za ko hi. Ci bang. Mittaw khua mu ngawl tham hi man in na, bang mu ziam? Bang ma he ziam? Ci a hi. Tua ciang, a mei, a nung a mei ciang a tham tak ciang mit khua mu ngawl hi man, a tham tak ciang tua a mei sia bang mu, khau, a hena, khau. A peang ciang sia bangbang he, khuam. A pang maw, a pang sia dok, tua ciang, a tham tak ciang bangbang he, pang ma he. I nuntakzia zong tu ni na mittaw mipa khat i, Pathian thu i muzia, i nuntakzia, i hezia taw kibang na te ka sa, tu ni Topa hong paupui na. Amate muna te, amate hena te, in tak i sa sa, a ziung na bang ziam maw. I hena, i telna, a limna. Tua hi man tu ni, Topa hong paupuina sa taw, son ding in na, tua i sonna te tungtawn na. Thu dang khat son kipat to nei, tua sia muna upna taw. Upna. I bat tatan sia ba to ngai. Sau lo hi man in na. Rom alian 10 ano 17 na sung ah. Upna sia koi sung kipan ziam? Zakna hi, zakna pan hi. Rom alian 10 ano 17 na sung ah. I zakna pan hi. Tu ni, ei Tapidaw, Zo minam sung ah, Sizang minam sung ah, tu ni, zapi, kum 100 hong cing i kalsuanna mun ah. Tu ni, upna thu le kisai na, upna man ngawl thu tampi tak hong cing na. Khat le ci na upna man ngawl thu le la tampi tak hong cing hi. Leitung cisa nopsakna tu, leitung a hamphatna tu, tatuam te. Upna laingil te om nawn ngawl hi man in na, muna upna kisai na, kilamdanna, Pathian muzia, mite muzia kilamdanna zong tu ni na pualak nuam hi. Tua hi man in na, tu ni i pawlpi sung ah. I innkuan sung u le nau sung ah, mihing te hong muzia le Topa hong muzia kilamdang hi in a ki tawng ah, i pawl ah si suan tawm ah, tha i ki hong, tha i ki pen tawm ah. Zani, poini, CNP ni ah, ka son na te tungtawn pan in, C3 ci in, for Christ, for Chin people, Chin men ci. Son to in a, upi nga ka ci te, tua te tungtawn pan, do nau pai ki pai hi. Upi nga, nidang in upi nga ki om be hi. Tuni in khua ce la, khua tampi tak ki om hi. Tua sung ah, Khuasak upi. Tuni in Khuasak pan a ka, Taingen, Hiangzing, Theizang ki pan, ci zo taw. Lophei upi ci sia tuni in Suangdaw, tha kai sang maw. Thuklai, tuni in Pumva, Dolluang ah. Buanman ci sia tuni in, Voklak, Bekan, Takkawl ah ki pan maw. Limkhai, tuni in, Limkhai ka ci zo in. Limkhai khua thum ah, tha kai song pi, tha kai ci zong ki nei. Tua te tungtawn pan in a, eima i nuntak zia, i pom zia tuni. I omzia te tungtawn pan in a, i aw sua zong kibang ngawl hi. I ngaisut zia zong kibang ngawl hi. I pronunciation zong kibang ngawl hi. I khanto na zong kibang ngawl hi. Hi kale tuni in, i nuntak na te sung ah, Pathian thu lam ah, unau khat, pa ta khat. Dallas hun ka zak laitak in a, ka sangkapui te taw ki mu in a so in a. Chip doi ta te ci in, chupat na nei in. So Topa man in hong pau kui bai. Hun ka man tak ciang hong lu sia in. O, ci, hong pau kui. Keima lu hong mo, hizong, amate cin sung ah, Topa na sia nei man in. Thu le la tampi tak zong, keima tung in a tetti khan sak in. Tua ahi man tuni hi, i phung bulpi sung ah, i kikup tu in a, i bulphu tu in a, a masa phitbel in a, i sim Paul u mi a sia, tuni in, a tung a nuai, a nungsang thu hi la, a masa sang thu hi la, tuni i leitung pumpi nuntak na sia, a kisia a kilal hi le. Pathian ngawl a hi ngawl, vantung ah na pai. Leitung ah tu buai bang tawm hi, ka ci buai. Leitung tawm i nuntak na te sung ah tuni. Innkuan po la, zi le ta po la, be le phung po la, u le nau po la, kipawl na po la, association, section, convention, national convention ci bang in. I sep i vawt na mun ah, i dinmun te tuni in Topa paupui na. Tua ahi man tuni, Tapidaw khat i nuntak na te sung ah, hi ah thu le la tampi tawm ah. Mihing te muzia, Pathian muzia taw, i ka son na ma en fa hi le. Noah, Noah i tembaw vawt na sia en fa hi le. Mihing te muna, mihing te sep le vawt hi le, tuipi hui mun hui ah tembaw vawt tu hi. Ahizong Pathian sawl na mun ah mual tung in a hi thong hi. Mihing te in bang law po ci sia in, bang law po om hi kale, Topa kam ciam, ni ciam hong thet tak ciang in, tua tui te hong liim in a, tui te sua, tua Noah sia, Noah te po sua, nuntak zia te i mu thei hi. Mihing te muzia le Pathian muzia. Tua ciang, hi Egypt ngam pan in a Canaan ngam zuan tu in, Moses, Mosi lampui na taw in, San Tuipi ah kantan in pai hun laitak in a, lampi ah San Tuipi. Mihing muna ah kita huai, lau huai, patau huai mama hi kale, Moses, Mosi khut sung om ciangkhut, tua ciangkhut sia vang in, tua tui sia tung ah sat in, mihing te pai. Mihing te ngaisut na, bangma pai thei tu. Ahizong Topa ma in vangletna pia in, Topa in lam honsak in. Moses, Mosi tungtawn pan in lam honsak in, pai. Mihing te muzia, Pathian ngaisut zia, lamdan zia, i pawl ah lak na. Tua ciang ma sung khat en fa thong hi. Lazarus maw, a nuntak te sung. Mihing ma ci hi. Ui zo hi. Ki hing lo hi, mihing te i nuntak te sung. Ki ui, ki hing hi. Topa muna ah, a mut hi. Hong tho kik tu hi ci. Mihing te ngaisut zo. O, ci a suapui nu te nuntak zia kampau ci. Tua sia bangma de sia po zo nuntak te sung ah. Ki huai ha ma. A kicing khat zong om bua hi. A pha khat zong om bua hi. A ni mai te ki hi. Ci sia tuni in, a ki ko sa dong hi. A sai te. Ta a zong ma pa sung ah, thu na ma te tung pan in khat en pai to. Tuni vui hong va tak ciang i mu le, mu ngawl hen ni. Ki mu thei ngawl. Hui hong va ba hi ve. A mu ngawl hui hong va le ve ci. Long kong hui hong va hi ci. Hong hui long hong va ta hi. Hui i mu thei, i mu ngawl hen hi. Kha en paina. Tua le hui hong va ci ki um thei, ki he thei hi, ki tel thei hi. Pulpit tung ah son tu ki lo mo hen ka le, ci lai to e tu hi ci i son di jan. Ta chen thô te, thô te ko, e yo be pai tao i ci jan. Jesus Christ zong i nuntakzia zong tuni i kalsuan bu man he tu kul a, tel tu kul a, tua la tampi ta om hi na te, tuni na ki lo sa lo. Thuciam lui sung ah kha en ki pa to ka chin sung ah om tawntung hi, mihing te ngaisut zia, Pathian ngaisut zia, lamdang zia. Vantung le leinuai a ki khula zai na. Abraham te nupa i nuntakna te sung. Leitung ci le sa lam ah, leitung ci le sa lam ah, hin le tuai, suan le pal, ci le mu nei tu na lam en om nawn ngawl. I kum, mihing te ciangtan hun te cing zo. Ahizong bang hi. Pathian muna pan pi hi. Mihing te na a um ka zi na, um zo ngawl lai. I nuntakzia. Mihing te i hamsat zia, i haksat zia, Topa Jesus nungzui no mai, Thomas. Jesus thokik ta pi tu le, a khut ma ka mu lo ne, a ho ki ci. Mihing te nuntak i lifestyle, i haksat zia. Tua hi man tuni i ka son nuam ta, khat le khat ki phawksak kik na, tha ki pia nuam te hi. Upna kisai na. Hebrew 11 sung ah en ta, i sim thei. I mu sa hi peuma wai, i lametna hong piang tu dei. Hi tu zia i ci, i lametna hi zen. Hebrew 11:6 sung. Upna ngawl taw peuma Pathian ki lungkimsak zo ngawl hi, ci. Ta la i pu i pa te, Kain, Abel te i biakpiakna te ki mu thei. Mi thiangtho te nuntakzia te ki mu thei hi. Tua hi man tuni i nuntak te sung ah tha la ne kalsuan tu se se tuni na ki phawksak nuam hi. Kanaan numei nu i upna sia bang sia en kik leang tuni na. Hi lai sia thuciam te a na te tungtawn pan hi na. Ui te i de tu, mihing te nunzia te ki te nga pa hi na. Jew, Judah te ngeina en pa hi na, tua te tungtawn pan hi na. Lam en na peuma ngawl te. Ahizong tua sa boi pa hi na, i khat te pa hi na pa te. Jairus tanu i upna en pa to. Topa awng, tuni nangma nong pai pa hial zong hi na, hi lai mun, hi sung mun sa thu ngetsak le, damna nga tu ci in upna ka nei hi. Hi zai na hibang upna i nei thei tu zong, tuni na Topa hong paupui le, ci na ngaisun hi. Mo puai khong ci na i son hi ci hi. Mihing te nuntakna Pathian, mihing te nuntakna te i son hi. Mo puai. Ki le that mihing hi. Tui ing sang sel a lo son mi. Tuni nai thu piang te. Sex ki bang ve ki te ang ci. Tuni bia da sia te. De kon e por bi mi te. Bia ti zang sa nong. Tui ing. Ka mit taw zong ka khial bai zo. Nop ni da mi da ha ni na, ci, tuni na. Le that. Le that hun dang ciang hi son sia bang hi. Mit mihing te muna hi. Ai yo lian sia no sia. Pumkhat ci. Pathian muna. Mihing te muna hi lian sia te ne. Ti de ti bo be lau le. Hi. Ko lai se ni te bo khat be dong lu ke. Bo boi. Ti de ti bo be lau le. Hi, hau vi tu sia mihing bi, e ma si i te ma. Khat le khat ngom la hi. Ai ang Pathian muna pan khat le khat ngom la bang za ye. Khat le khat ki te ang. Khat ye. Hau vi. Kei khat bek dong ki lai tu. Kawl ka ba sin hi bai ba mo. 10 sung pan maw, ta se the a ni, tin no me. 10 sung pan khat dok le ma la pha hi. Hua pha hi, mihing te muna. Ahizong lai thiangtho Pathian long muna. Thukham 10 ma, thukham 10 sung pan khat na paltan le, bang ba nga zo ye, Pathian muna. Bem. Thukham nam 10, step by step ka to to. 10 sung Pathian muna, 10 sung pan khat na khial le bem. I sang thei ma, i tel thei mateng tan ki pia man kho ma. Keima tha nga do pia maw. Hallelujah. Ni nai i nuntakna te sung ah Topa hong paupui na. Tua ciang, Pharisee mi te thungetna. Sia dong mi te thu nget na. Thu nget te Topa. Po, ka sa khut lam ke liang. Hi lo ki sa. Ni pi ka sa ma to bang ka hi ka hi. Mo ne mi pa na khu tin to bang kibang ma hi bang ni. Ki lo ba he de ni. Ki phu ba he de ni. Ciam ba he de ni. Thu nget na Topa na koi sa lo ni. Mo ne ni ci si pa sa. Ai a mi te mo na hi le. Tu pa la hi lan lan te maw. Pe zo tu, hi zo tu, seam zo tu. Bi ban da na, pa sang te. Lungdam na lo ka sung ah. Mi te nuntak zia sia, kum to nei ka ta, ki zu te ke ba, hi ci lo maw. Hau pa na ma, ko nge hi lo hi tu maw. Mi te mu zia ah Pathian mu zia sa tu te. Sum bek bek nei pa hi na. Mi ngong mu i pi se se bang ze. O, ka tai, ai yang tu ni a ha a nei te na. A lo mi da pi. Mi te mu na. A so ba khat ta pe lu te tu se pa ma, mai en ba le zong he bo. Ki ne a he pa zong. Ki zakta he pa ya. Pe ke zong ni de. Mi ngong je na. Mu cen bu tu bang. Tu sia na authority ci to khat oi za a na sa hong piang. Ahizong Pathian mu na pan ina. Cin suk ta pi ta pi. Mi ngong nui nuntak na te. Hi bang ta na. Mu na sa. Tu ni nuntak na te sung ah, Topa i hong paupui na, Topa i thau te. Mu na to zong. Man ngawl hi ci bo. Ahizong uk na to ma ka sun to. Siyin Chin Baptist Church te zong, nasep khop pui sia te, nasep khop pui upa te zong, WF, Men Fellowship te, khangno te si te tu ni. I mu na te i ka so le to nga education te pilna lo niam tha ni. Ahizong tu ni ngam thak nasep na ma Jesus ta tuk to. Jesus ma mi suan to, Pathian ma lian sak to. Mihing te na bangza po hong mu zong tu hong panpui hong nusia ngawl Jesus Topa hong nei ngawl zia. Haleluya. Haleluya. Tu ni kipan to mihing. Tu ni le 11 kum ina pawlpi kipan ni. Hun khat Pathian i tu i ta te tu ni na hi lai mun hong ta liang te. Mihing tampi tak zong Topa hong pui te. Na sep na i seam na mun ah. Kawlngam sang ah na i seam na mun ah. Thu zang sa na su ma, thu khet cial na mun ah. America ngam ah pawlpi om ngawl lai mun ah, pawlpi phut to. Jesus Christ a he ngawl lai mi te kung ah tetti pang to. Lai lam sang ah tu ni, sa di na se bang mai na tu ni. Lai literature tu na sep to. Jesus sia tu ni na, i nuntak na i sa. Tua hi man mihing te mu zia ah, Topa mu zia ki lamdang, ci sia tu ni ki phawk sak nop hi. Khat vei vei sia, pawlpi ci ciang khat. Ei pawlpi tin oi maw, ki ci thak hi khangno te zong maw. Hi ngawl le, pawlpi tin pe maw ze so, pawlpi sia, ko teng ki thong ze maw. Inn bangza teng ki ngo to, biak piak na hong thong. Kei bang khangno hun lai, tua hun te, General Secretary kong ci ze. Ngaisut te, lu maw. Pasal pawl khat te, a hi ba le, biakna lampui sia te pawl khat te. Khangno te, ten bia pawl. No khangno te, ci pai maw. Si te. Khangno te pawl. Nau ke sap pe ma hi tu zia, a tam lo ze. Nau te bi ve. Ke tu ma tam. Sia te pawl khat. Ki ten bia to. Le ze pawlpi tin a wai ngawl hi lo ze. I nuntak na te sung ah tu ni, i pualak nop thu ina. I ka son na mun ah khat vei nom ke sa hi ngawl. Le ci in ta chupat na, ko pi nga i ci bang mai na, i ka son na te sung ah nom hi ngawl. Ina, cha se ba bai he, ci na. Mi pil te lak ah. Job Thawng No, Reverend Job Thawng No i lai ah, Lungsim Limlang, tua sia Facebook sung, Father's Day, Mother's Day ni ah, hong suak sak sia, khat vei hong phawk sak ki nong. Cha se ba bai he. Hong ki sonsia le, hong ki pok to hi lo ze, ci maw. Hong ki sonsia, hong ki pok to hi lung lam me, i ci ba nial ki me, lo ze. A hi na, hong ki ko le, ci maw, hong ki ko le. Hoi, a hi ba le pha, i pha ki ci lo hi be. Pha hong ki sa, ta cim hi ngei hi ti na. Hong ki ko pian le maw. A cum na, hong ki langpan le, hong ki ko pan sa se. Hong ki langpan le, hong ki dem lo maw hi ngei hi ti. A li na, hong ki ho le ci, i kam a ki ngim hot, ci ka nai maw, khat ne maw. Hong ki ho le ci, hong ki ho pian le ci, hong ki en a hi ngei ngei. A nga na, hong ki en ci le ci, hong ki en ci, pe se pa ki en ci khat hi ngei ngei lo ci, a zang ngei ngawl ko ong tu hi. Ki en ci khat hi lo, ci maw. Hong ki en ci le, mi dik khat, mi pha khat i suak le tu na hong ki en ci hi lo hi. A luk na, hong ki haza le, hong ki haza pian ahile, a lawcing tu na kal khat suan na hi lo hi. A sali na, hong ki muthada pian ahile, hong ki muthada pian ahile, a daupai tu na kal khat suan tu na, na kipan. A kipan te ki. A liat na, hong ki daisak, hong ki daisak pian ahile, minthan na tu na kal khat suan tu na, kal khat suan tu. I din na maw ki din maw. A kua na, hong ki nawlkhin ba pian, hong ki nilnang ba pian hi le, hong ki vawt ba pian hi le, mi thupi khat, mihing khat na hi na. Mi te he a ki maw. Kal khat suan tu kipan na hi. Hong ki deidan le, khat le khat ki deidan na, ci se om hi. Laisiangtho sung om hi ngawl le. Jakob le Esau te taw a nu na, khat sa hi pui hil hel le, hi ngawl le, nu te. I pawlpi sung ah, a it bel ta te, i mai na bel tu, pop nu. Nau ni le, deidan ting to hol tu maw. Hi na, deidan na, ci maw, ki deidan na. Na dinmun sang hi man in a, na dinmun, mun khat pan in a. Ci le, hong paw sak na. 11 na, mawsak na, hong ki mawsak hi le, mi te hong paw hi ngawl na, hun khat ci na, cu man na hi. Tua ting sa sa hi, lai a cim te an na te ting ton pan in a. Hi lai a nai. Tua hi man in a, mihing te, khat le khat, mat ki pia, mat ki pia, mat ki pia, to. Tua so ki zang bel khat se bang yem se, di sa pia te. Mat pia ki zong cing o, 100 a, da maw, pa sin te a. Tu bang maw bel son dong ho. Hing o le. Di sa ngawl pia te, so ma, zi te te ma zi o te. No ma za se se sa hi. Sa se a te bang, no pia, tuan dong ho, pa sin. Sang sia seam ngei, kei bang private sia seam ngei. Sia dal dong ka seam ngei ci. Sia dal dong ka sia dong sang sia seam ngei. Ko a la sia dong sia dal nang ti pawl dong bang yun ti. Tua sia dong sia dong ngei. Di di table tennis ki mai. Dong sia dong ki mai tu. Kua lim khai ka sep sa lai sia. Hun ma mo ta pe mai di sa mol. In na sang sia sang, i na ta ki zu ye khat le khat, ki zop na ze, ki ciamte ki om maw. In na, kei ma nuntak na teang sung ah, tu ni, i biakna sung ah, te pawlpi sung ah, ka sa mi se, kum 10 kum 5 ba ya, ciam ki om he ki ki ba. Tu hi ciam ki ma ki ma ki pawl. Tu ni ngam lam, ka ta dong zing ki ki le. Ka man tu kuan te, ka sep tu dan he ke. Pawlpi mi te taw bang ba ki zop ni tu ci. Tu Facebook a, pawlpi mi te taw, na ci po, na ci po, se, se. A ki ciam sa ka dong mong mong hi na, ci tu ni na, a ki paw sa, sa so ni. Tua hi man in a, Jesus hong mu na, bang bang tu ciam ki ong ciam maw. Mihing te mu na na ing tai paw la bang ma hi ba. Ciang kamal di i sa paw khat om. Tua te, khat a paw sa ki nuam hi. Ha, i nawt ce ba, i kam ce ui thi po ma. Ngil pi khoi ngawl ce ba. Tui de kua ce ma. Ai yo, ha za taw ma, ba paw ta ma, ha bulut maw. Ha bulut taw ma tai la. Ha za taw ma ce. Bulut yo, ta se he ngawl. Mangkam brush ci te, mangkam pi, bulut. He le lu. Brush, bulut na tau ci te, he pai le lu ni. Tua mangkam a siam, ka siam, bulut sa, mangkam a siam sa i ni. Bulut na tau ci te, tua i pia, peng du na he ni maw. Khat son pa to me. Yua te, he maw, handkerchief, he ni, handkerchief, he zi pai. Handker le to zi ke he le. Yua te, blanket ci maw, blanket ci ngei ngei maw. Blanket maw, ci bang na, i nuntak te sung ki he na. Ha, i no nuntak zen a ciam nuntak ta za ma. Puan i nip tu ta chen ne. Puan nip na sawan chi mo ta lim te ne. Tua te ta ma hing na hui se. Wa a kha pu tong than hi ke ha so thi le so thi ho. I lu kho san nuntak zia pan ma nau te ne ngol thi. Lupa a chiang tu hi le wut tui ta. Wut tui ta sil lang lupa om ngawl ma hi ti. Tu zia pa siam pu ma, siam lo pu ma, ti boi. Khan sung kong ho na sim nang ti hi mun le tu te ki zang. Set tui ni company na, na siam ko ka ong pa hi. Motor yo, bi na motor ne hi te. Ko sang ko sai ko ki zang tu. Khut ni te yo hong wan ta. Tui te si la siam ne, siam pa mo ni. Tat de ma pu. Ahi yo, ong bel se bang ye. Da si de siam pa. I te maw na te zong tu ni. Isaiah kamsang pa, Jeremiah te bang ti, sat te te, mut tui te. Hi sang tong chet te ni dang, tin tan kong, sia lam te, sia len te, Uncle Smith te, tu sia. Ethiopia te, ji bom na, sa bom na, ti ti je, mi bom te mu ta ta hong. Bi ma ka, bi de yo. Ten tu de ki zai lai. Sa sa da la ten, sa ki zo de son, ki na. Ko ti ka da na. Ka wa na nu de ki zai ji de. Yo de ka, tu wa. Pan sa te, ti tu se, yo ki zai ki. La, Topa bo pi ki de. Me ka wa so pa pi. Ka lam na thiam pu ku wa. Ina i chi nom na, mihing te maw na, Topa maw na. To hi ma mihing te thiam pu maw na, hong mai sa, sa ni su si san de ma, ka chi nom. To hi ma le tu lai ta mo, ka chi ni su ma la, om se se, ya na te. Na sa sa to, i to chi ya. Kei bun a man to, to hi. Tu ni, i nuntak na ti su ma. Topa hong pau ku na. Maw na, yo to pi maw, yo to pi. Uk na to ka su to. Uk na thai chi tu to. Sawm a khat piak na maw na. Mission nasep na maw na. Building te zong na. Mihing te piak te zong na. Ka tha suan to. Ti kong ka suan to ti. Ni ka miet man ti kha. Maw la la ko sen te. Ina ni ka miet man sa bang ziam ti le tu ni. Ti desert te ka da ra call home ti. Su son te. Son na ko te tu ko na. Ka lau te la te. Ti bang na pai. Ahizong an ne tu, amte tui te vai mim te om ngawl mo. Lopa te tu lai ta hi, zia bang tu lopa hing lai. Bang tu ta te la, si te ka na he mo. Te ngam mo. Tu ta te la tuan, lampui te na, ni ka te ma, tho sa hi si. Ke yo tu tu, zia nau te na, pi ta, tho sa, le sa, tho ling lu. Ka tho hi le hi se ko. Tu sa bang ma, hi in ta, i som se, te ka ta, pai se la. An ya tong no, to lopa te. Ni ka me ma, tho sa da te hi, mil mel tho mo. Te te, la te, si bu te, tua lo te ne. Tu sa bang ma, tu ni, Topa Jesu thisan pan be ma na. Ei te hong e tong sa hi. Ahi, bang hong ko hi ngawl. Ti se se tu ni na. Hi la pho chen te puan na le tu ton pa nau te. Na sa ngai sa to. Tu be na to mo tong e. Hi tuni i za kammal, tua la te tung ah lungdam hi ing, tua ban ah CNP ni kuan na te tungtuan pan in ah, tua pen ah lungdam na te, panong ho pu mama zong hong kihel thei hi man in ah lungdam na te, ngam luang, ena tuni na, ko so he tong, kei hun tua la, kicing a kicing bua la maw.